हे भगवान, घोर कलयुग है, घोर कलयुग। सोरा रा मांडा कर रा तो कोई जिम्मा नी तेड़ रू। अतरो घोर कलयुग दीदो थे भगवान। हे, पयावा रा ही, अबे सोरा रा मांडवा में जिम्मा नी तेड़ रा है, कई करा यार। मु भी फेर कलयुग में चल जूंगा, हाँ। मु भी मारा नानी विवाह वेगा किने नी तेड़ूंगा न्या जिम्मा ने। लोगा खाली माली घोर कलयुग करी दो ना, घोर कलयुग। भगवती लाल, ओरख्यो नी ओरख्यो मने? ओरख्यो नी ओरख्यो? ओहो, आ नरसिंह लाल आ, बे, बे। ओहो, ओरखी लीदो, ये कई ये करूं यार। और कई इधर कई बढ़िया? ओ, सब आनंद मंगल। कटे जिम्मा न गयो तो नी गयो तो, कतराक जिम्मा गुलाब जामुन ठपकारे आया जिम्मा? अरे, कई कहू रे तने नरसिंह लाल, घोर कलयुग चाल रो रे, घोर। अरे, या बात तो है रे राम, घोर कलयुग, घोर कलयुग। इंसान इंसान री मदद नी कर रो यार। ने न्यू थोड़ी कहे, घोर कलयुग चाल रो रे भाई रे, अणारी तो कोई लोग नी जिम्मा ने भी नी तेड़ रहा कलयुग में। हैं? या कशी बात कर रो कारे तू, हैं? लोगा जिम्मा नी तेड़ रहा, अणी बात रो कलयुग थी कई संबंध है? अरे भगवान ने मु योज कही रो रे, थाए कलयुग का दीदो, सतयुग दे देता तो कोई कोई जिम्मा ने तो तेड़तू, अणी कलयुग में कोई जिम्मा ने नी तेड़े। मारे गांव में देख ले रे, दो तीन विवाह हो गया, पर मने एक मूर दना इन कीधु का नोरा में आजो थे। हाँ? कई तो तेड़ेगा, इज्जत ही कोनी। ए, इतर कई कही रो कारे? थारे घर रान कोई गांव में ओरखतू कोनी पेला? उ तो अबे कई थोड़ुक ने मारे बाप दादा न दुनिया ओरखती। हाँ, उ तो थारे बाप दादा न ओरखता, थने तो गाम रू बस्सू न ओरखे। बस्सू कोई, थने तो गाम रा बड़ा ही न ओरखे। चल, ई तो वेंडा हरकी वार्ता तेती रहेगा। और कई बोल, वई गी थारे नाना मकोड़ा री हगई? क्या वई रे यार, नाना री हगई नी वई री यार। क्या सोरी वे तो वताड़जे हुद में। अरे हाँ, वताड़ूंगा यार, सोरी हुद में वेगा, थने वताड़ूंगा, टेंशन मत लीजे। अरे सोरी कई? कारे मारे काक्षा नानी? था काक्षा नानी? ए भगवती लाल ना, ए मार नाना री हगई करे दन था काक्षा नानी थी, बहुत उपकार वेगा थारी। हाँ? अरे मार काक्षा नानी री हगई नी वई री है, दो जगह छूटी गी, वा कर लेगा थारे सोरा ती हगई। ए हाँ, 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 तो मु बुलाऊं हनी वीने? ना जे कई, बुलाई ले, बुलाई ले। हाँ, बुलाई लूं ने, देखी ले, देखा तू थारे जमे के नी जमे। है, नाना ने वताड़ी जे वेरे जमे के नी जमे। अरे नाना रे थगरी सालेगा, तू तो बुला वीने। ए नानी सगुड़ी, ए नानी सगुड़ी। हो, आई री बड़ा पप्पा। या है रे, कई नाम थारू, नरसिंह? कई भयू? कई नी, यो मार दोस्त है नरसिंह लाल, पगे लाग। आशीर्वाद दो मने। हो, हो, खुश रे, खुश रे, हो, जाओ, जाओ। ये नानी, ये थन देखवा ना आया ही, अणाक नानो है मकोड़ो, वणती हगई करनी है। हो, वाह, देखी ली। हो, हो, जा नानी, जा काम करो। वाह, जा, जा। पाणी लाऊं, पाणी? ओहो, बड़ी आज्ञाकारी नानी है। नी, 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 नानी, जा, जा, तू काम कर, हो, पोटा होर। हो। और अतार नरसिंह, देख, या नानी है, आईगी पसंद के? पसंद तो बड़ी आईगी रे, पर एक रगड़ो है यार। कई कहूँ यार, थने एक घणो बड़ो रगड़ो है एक। कई, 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 कई? नानी थोड़ू खाऊ नी वेत, अपने पार्लर मेल दांगा, सब काम करे दांगा, सिंतरा बके पेल लेगा, थाऊ लागेगा वा तो। अरे नी रे, दूसरो रगड़ो है। कई रगड़ो है, तू मन तो के, कई इनके समाधान करा वेरो। अरे नानी मन लागी रू बड़ी है यार। क्या बड़ी रे, था नानो कतरा साल रो है? अरे मार नानो तो खाली यार 20 साल रो है रे। अरे यार, फिर तो घणो बड़ो रगड़ो है यार, यो तो। नानी तो 25 साल री है। बस यो झगड़ो है यार, नानी घणी बड़ी पड़े, नानो छोटो रही जावे। मान लो एक दो साल वेतू तो मान लेता, पर यार ये तो घणो पास है यार, नानो 20 साल रो, नानी 25 साल री। यो हूं रे यार, रेंदा यार आपे। अरे हाँ रे, कई कर सका यार, हाउ दोस्ती रिश्ता में बदली जाती, पर कई कर, में थन कीधु थे, घोर कलयुग चाल रो, घोर। लोगा जिम्मा नी तेड़ रहा, सोरिया री उम्र एकदम बड़ी री है, सोरिया री धीरे धीरे बढ़ री यार। ओहो हो, यो तो सही बात कीधी रे थे, घोर कलयुग चाल रो, घोर। बाकी ठीक, मेरा कहानी संबंध गई। हाँ, और कई, योज हाऊ रहेगा अपनी दोस्ती ज। अबे, ये तो करम रा खेल है रे, चलो वाह, बंद कर दा।